Hey, ngasotnaobing, yangmichingda khalei vang ringphāya, ningshi. Video upload masāmada sānghaira, achonthang hapta kharā pa chi phasā maringphānala kharao kada, kateokha pending leirākahaina, kha sālan thumna yangmichingda khalei vang ringphāya. Corona kazāda maning ko. Kha, maithāda phasāli teokha pirālei da shāda rākahaina. Achakum hili lockdown sālaga ungpam hili Tangkhulnao thāda kachungkhana YouTube account kathar kashok kachungkhala thei, Tangkhul khangaowui content kachungkhala kathar thei. Da hi atam hili YouTubers kachungkha matai sāngaira da khuira. Ili ngasotnaobingna kala YouTube account kathar shokbingna pheisā monetize kasāwui maramli kala video settings wui maramli khangahān khalei. Aruila thāda chikathāwui question and answer wui video la semrāsāki kathei chiva thāda chila hāngmingarokpai sāsa. Chieina nathumna video semda khalei saikora chi ringphāya, mayāngailāka, content kathar tarākha thei. Ning sanglāk eina sālaga, kachichāwui kashap eina tangda, kachichāwui original content sangsangngaiya. Ithum Tangkhulnaova copyright maleimana da miwuila, miwui video sampapa chi masāla, kachichāwui original content pa chi sangkha, sāvāngasakngaiya. Aja pa hiva ina ngasotnaobingli ngasopamlaga YouTuber tarā matai sangwui alung hili ngasotnaobingli kasuirāk eina, na Tangkhul YouTubers kayākhawui aming hāngkashapra khala kaji ngahānki kaji question na. Kayākhana viral sāda leikhala matheimana. Yangsa. Kakup eina tangda yangmilu. Ningshira. Arui hi achonthang ina video semlaga Maonrei momo da kasem video pa chi awuili pamda khaleina, aja momo masemna, paratha semda lei. Nathumna parathali rālu, shaimi selo, shaila shaiphālākda lei. Momo chiva, momo na hongva. Momo video semda la. Hāngsa lo la. Chipa chi kali da shi chi sem. Hili stopwatch leira. Lungyaching pa maira. Lungyachingli ina question akha ngahānra. Question hi pailāk kahai question ko, kha painao kada atam limit leimiki li tai. Khikhala 20 seconds leimira. Question khangahān hi 20 seconds wui alung hili nana kayā ngahānkashapra lei chi yangki ko. Mayara, Lungyaching ready na? Ready na. Da, 20 seconds wui alung hili nana Tangkhulnao YouTuber kayākhawui aming hāngtāshapra lei. Cho, start. One, two, three. WYL Sareng, WRT Studio, Okay. Veronica Ungshi, KYY Comedy. Chieina. Cho, time zatlei ko. Taklo, taklo, ai, ai, 14, ai, ai, arui. 17, 18, 19, 20. Meitei tui khamti pa chida zatlei hili, Mister Khayaiwal. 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 Arui chi nawui chi mati kaphang kala hāngshok haira. Mister Ira Luira, Remark Zangshoi. Cho, hili Maonrei pamda lei. Chieina Maonreila athangwui ngaraichak kahai question chi ngahānra. Within 20 seconds li Tangkhul YouTubers kayākha nana hāngtāshapra lei chi ngahānki kaji ko. Chieina timer hili leilei, 20 seconds mira. Cho, ready? Hophok pa ra, one, two, three. Chimna ngai mele. Cho, timer hophok haira ko. Shimrei, WYL Sareng, Chivikla Jajo. Okay. The Shimray. The Shimrays. Mister Loinamak, Khayaiwal. Khayaiwal. Yursari. Atam zatlei. Nimshimphi. Okay. 17, 18, 19, 20. Veronica. Time's up. Arui ningsopamda khalei Shairingpam Chakwa yang phal dinao na. Chieina arui hili samphang haida jira lei. Ningshi, Shairingpam. Chieina Shairingpamli ina shamlāk kahai, pailāk kahai question akha ngahānki jina. Chieina question hi, ya thina. Question hi pailāk kahai question na, kha painao kada ashi machungna ngahānkapai shina kajiwui vang atam hi 20 seconds mang mira. Chieina hili timer ready sāhaira. Na YouTube yanga? Yanga. YouTube yanga. Chieina alung hili nana Tangkhulnao YouTubers kayākhawui ming hāngtāshapra khala chi chi yangki kaji ko. Cho, start. One, two, three. Time hophok haira ko. Tangkhulnao YouTubers. Aiya. Ai, da akhamang la hāng cho, atam taranga. Nawui yangla. Ai, okay. Nawui yanga. Okay, iwui yanga. Taka khangte. As, nice. Eh, cho, cho, cho. Ning. Mo, voting side, BTS versus fans kachungchang chi. Vila chi, first. Vila zana. Achakum Vina pila, achakum PewDiePie na pila. Vila chikumda zangfie, thangda. Zangfie. PewDiePie ni ko. Khamate khamni bashi tarākha shaitāhaire. Pikhala tarākha manghaire. Chieina arui ithum pamnaolaga, hili yoya pamda lei, yoyali otshirālaga. Tarā shaihaire ningshihaire. Chieina ithum hithāda pamnaolaga, yoyali question akha ngahānre. Chieina yoyana chi kayākha thakda ngahānkashap nikhala chi yangki kajina. Cho yangsa. We are ready. Yes, I'm ready. 20 seconds miki kajina, chili 20 seconds li question akha ngahānre, hili nana kayākha ngahānkashapra chi ngahānki kaji ko. Chieina arui ngahānki kaji question pa hina Tangkhulnaowui ngachaili thāda Tangkhulnao officially thāda awui original laa release sālaga leikahai mi, singer kayākhawui ming hāngshapra to, 20 seconds li. Cho, one, two, three. Shimangam, Yung Yung, Atam zatlei ko. Ningshimi, Chanchan Vara, Yanglu, atam zatlei, atam zatlei. Yusai, Rinchimi. Time's up, time's up. Last year, RM. Cho. Arui hili leida khalei hi Miss Sole ne, class 5 li tamda khalei naoshinao ne. Chieina arui ana achangwui ngahānkahai question chicha pa hina 20 seconds wui lung hili Tangkhul YouTubers kayākhawui ming hāngtāshapra chi challenge sāki kajina. Okay, ready? Sole yang, ready sāhaira? Okay. So, one, two, three. KYY Comedy, Mister Ira Luira, Yursari. WYL Sareng. Okay. Hānglu, hānglu. Yung Yung. The Shimrays. Hānglu, hānglu. Chungsangla Jajo. Okay. Thangrei. Okay. And time's up. Nali second tharā ngarum sangmi kahai ko je. 20 seconds in nali 30 seconds mi kahai ko. Okay, thank you, Sole, thank you. Arava, amei thot yana ithum ya. Thāda ngahānhaida, ara ithum bali ngahānhaokida, awui turn rāhaida. Ili ngahānluiki ja. Nali ngahānluira. Chika, ara nalila 20 seconds la, i timer khuida. Timer. Laga, and then, 20 seconds, 20 seconds li, okay, question akha ngahānkisa. Okay. Chieina horzakta. Kha question hāngda ora kha, 20 seconds li nana slang, nana chungmeikapta slang shikazin chi. Acha, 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 acha. Slang shikazin chi, 20 seconds li nawui slang katonga hāngshok. Hāngshok lo, thāda 20 seconds. Ina toilāk eina shikazin ya? Ya, toilāk eina shikazin. Okay. Okay. One, haophok haophok. Okay, ready, sir. One, two, three. Happy chapi. Thoraipi. Chieina ina shichinlāka, sala, sala jila shichinlāka, chieina mathang soya jila shichinlāka. Phakhoda ya. Ot teri. Ot teri la shichinlāka. Time's up. Okay. Oh, ha. Arui je tharu ko. 23 seconds, 3 seconds. Thank you, thank you, thank you. YL Sareng YouTube channel li subscribe sāmiserlu. Subscribe sāmilu. Like, share and subscribe. Chieina arui ini hiniwui activities chi mahaophokrang kha ning mathingmei khavai, ini hinina surprise akha sāra. Chieina surprise chi khikhala kha, teng teng. Chambra, akor panda kashai. Ya. Ara hiya, kara da shai khala jiakha, expression machitheingarokmara. Laga shaikupkhui. Chieina one go li shaiki ko hi. Ai, mi ya. Cho, singkhuilu. Singkhui. One. Na, Na first pick. Cho, singkhui ko hi. Ara chimlai na katiwa khuihaida. Katiwa khuihaida. So, one, two, three. Na, the expression, everything is there, yeah? Accident, yeah? Kaja malang machim ko. Saikum ngangi ko. Arui lungje ki sākona. Athang first ni mang chim da tu ra, aja kathang. Mo hak le da. Kuwai le. Thamang ai nam shai ba laga. Kathum ba hai laga, thamang ai na. Loser. Ya ka katai. Sorry la, khamor na sāshimei pung je. I admit sāi je na khamor sāshimei pung je. Na nui la kai jo. Ya, khamor sāshiu tu. Ning de challenge de ye. No hi ka le. Ya, ot champra. Kachai champra sālu ho. Kathur je. Oh, mashai sāra kathur bo hen de je. Oh, shai pa. De shai ku ba je. Ning share je na iniwui activities, ara athumwui ning thing ai, ara anyway, activities haophok re. Mangāli sākahai chiwui continuation ne, ina aruiwui alila question ngahānki jine. Cho, yangmilo, haophokse. Chieina arui nang sopamda khalei hi ayao R Shimray, tamyao R Shimray, awui Facebook li, kala Insta li, kala YouTube li, Temi R Shimray da zatda leiya. Chieina saikorana follow sāmilo, subscribe sāmiserlo. Chieina arui hili ina nali question ngahānki jino. Paitet kahai question ne kha, paina haokada, na paina da theipaishine jihaokada nali thāda time bound sāmiki jine. Chieina within hili stopwatch leire, within 20 seconds li ina nali question ngahānki ji, nana kayākha ngahānkāra khalei ji yangki ko. Nana Tangkhulnao content, Tangkhulnao YouTubers kayākhawui aming within 20 seconds li hāngshap lei ji hāngki ko. Opo se atam chungnam sālu se. Here we go, start. Cho. Okay. Na, YL Sareng. Okay. Solom Vlogs. Shimi Shima. Honchim. Honchim. Honhong. Honhong, Honhong. Yes. Dika ya li personally thei de. 12, 13. Chieina Mawun Zimik. Chieina Khewo. Chieina, ooh, 18, oh my God. 19, 20. Iwui channel. Time's up. Nawui channel, Temi ya. 20 seconds mang mi ko, 25 kai. Iwui channel da hak le ning la. Iwui channel ba ji, iwui channel da. Artist bingwui ba, laksabing, laksabing da athum YouTuber ning. YouTuber ning ya. Chieina aruiwui thāda ithum original content khalei bingwui ji phaiwa. Da, aming va tra te, tra ha va kheng yang la, kam like la. So, ana ili YouTubers kayākha thei khalei jing hane, chieina ina hāngngaire, iwui result ji mathāna sāda pai kathāla, ali ngahānki ji hi na more tricky question, okay? Chieina, ara, I'll give you 30 seconds, okay? 30 seconds, okay. Okay, so, here are the questions. Nana yangmeithuiki kaji YouTube channel kathum hānglo. Okay? Tangkhulnao ya, Tangkhul content. Yeah, yeah, start. Okay, ini yangmeithui ji Tangkhul lang nalak lei, chieina Tangkhul on YouTube da khalei lei, chieina Ameisung Pharum Pangit Ministry ji yange. Chieina kathumli nawui channel jaorale, nawui upload kaji da yangmi, okay, like, nammi so, jinge. Kathum ai ya, kathum jili ara va, athum ji YouTube subscriber kayā ya, rikla hāng. Okay, nawui ji exact de thurei ka 4.8 something. Thāda 4.8K jaose. Chieina, okay, Ameisungwui jina 5K jaose. Chieina Tangkhul on YouTube hi maybe 23K. Okay. Okay. Good answer. But then you're more than 30. Ina 30 seconds, ina na ba. 37 seconds. 37. 37. Okay. Da, ja, ina ngahānka ji kakupli ji 30 mang sāle ko. Mashi, yeah, yeah, ko ya. Ina ida ba kheng jili 35 ra ping sai. Oh ho. 5 seconds exit. But at least nana khayang bing chi nana thalai na chi subscriber bingli hia khai re ki chi thalai na thei le. So, exact maning sālapai kha, thāda ina, aya maning ne, aja khengli thāda iwui, thāda chi thāda theikhui, exact maning sālala, chi pa chi pheomeo lun sumla. Ithāda iwui subscriber malai re. Nawui chi 5 ka na 9 zatda le, 4.8 ka 4.9 le chi zatda le. Yes.